Xəyli vaxt ım ko be. İ vırədə şir, rıvos, məymun iyən kaftor jidəbin. İ berdəmədə məymun de kaftori bə rıvosi ziyon jəy piyəşone. Niyon oməyn bə vindemon de şiri. Şir, tı vey hurməti heste, əmmo boçi ıştıku məşo ni? Şiriku məymun porsəşe. Tı rost votedəş, votışe şir, əmmo ki bo mı məşo dute bəzne? Rıvos bote dute bəzne, cəvobış doy kaftor. Rıvosi ıyo sədo bıkən, əmr doşe şir. Rıvos oməy, iyən şir hıkm kardışe bəy məşo dute. Rıvos harçi dərəsəy, iyən de pıtpıti votışe: ən çokə məşo çı məymuni iyən kaftori pustədə beşedə. Vey keyfiyətinə məşo pidəme, votışe şir. Kaftori de məymuni kıştışe, peşo çəvon pusti bə rıvosi doşe. Rıvos tarsedəbe ki, şir əy bəkışte, əqəm əv məşo nıduto. Pusti bə ru dılədə noşe. Şir əsəbin be, durumış qin karde. Kıve çımı məşo, vərrə jəşe əv. Az hələ çəş kardəm ki, bıdə puston nam bıbun, votışe rıvos. Omə ruji maştəvo rıvos çı ruku vite oməy. Kisə bə tı oxşə kəs ə puston nıxo doydə, votışe bə şiri. Az əvoni peqəte zınedənim. Şir çı ru tono vite. Iştəni ru dılədə bənə ovəynədə vindışe. Vaşte bə ru bo cang karde. Şir təsəy. Rıvosən coyli bə ji mande.